রাইমোহন কাকাবাবু, আজকে এখানে কি হচ্ছে? এখানে গীতা শিক্ষা দেওয়া হচ্ছে, তার উচ্চারণ ভঙ্গি প্লাস গীতার সম্পূর্ণ এরা যাতে স্বাধ্যায় করতে পারে। আপনি শিক্ষা দিচ্ছেন নাকি? আজ্ঞে হ্যাঁ। আচ্ছা, আচ্ছা, তো এটার ব্যবস্থা করেছেন কে? এটা এখানে গীতা সংঘ আছে। আচ্ছা। এরা সবাই মিলে এই ব্যবস্থাটা করেছে, তবে আজকে ছাত্রছাত্রী কম। আচ্ছা, আচ্ছা। তো আপনি তাদেরকে শিক্ষা দিচ্ছেন না? হ্যাঁ। আচ্ছা, খুব ভালো, আমার দেখে খুব আনন্দিত হলাম, খুবই ভালো লাগলো। তো যাই হোক, আমি ভগবানের কাছে প্রার্থনা করি এরা যেন ভালোভাবে গীতা পাঠ করতে পারে, আপনার উত্তরসূরি হিসাবে ইয়ে করতে পারে। ধন্যবাদ। তাহলে আমার ছেলেরা হ্যাঁ, হ্যাঁ। একটা শ্লোক বলুক, আপনিও সেটা দেখেন। আচ্ছা, আচ্ছা। তোমরা সোজা হয়ে বসো, আমরা একটা শ্লোক বলবো, গীতার প্রথম অধ্যায়ের প্রথম শ্লোকটা। দর্শক মণ্ডলী, আপনারা দেখেন এই সমস্ত ছেলেরা গীতা শিক্ষা করতে আসছে আজকে এই মাধবপুরের ভানুগাছ, বাংলাদেশের মৌলভীবাজার জেলার মাধবপুরের, কমলগঞ্জ উপজেলার মণ্ডপে, মধ্য মণ্ডপে, জোড়া মণ্ডপে আর কি, তাদেরকে শিক্ষা দেওয়া হচ্ছে, গীতা শিক্ষা দেওয়া হচ্ছে। এরা গীতা শিক্ষা নেওয়ার জন্য এখানে এসেছে সবাই। আপনারা তাদেরকে দেখছেন, এরা সবাই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সম্প্রদায়ের ছেলেমেয়ে। এই দেখেন, এই ছোট্ট ছেলে গীতা শিক্ষা করতে আসছে। দেখেন, আপনারা দেখে হয়তো আশ্চর্যিত হবেন। তোর নাঙহান কিহান? বিপুল। বিপুল? হ্যাঁ। তোর নাঙহানতে কিহান? বিপ্লব। বিপ্লব। তোর নাঙহান কিহান? সমরজিৎ। আচ্ছা, আচ্ছা। তোর নাঙহান? সন্তোষ। তোর নাঙহান? অমিত। তোর নাঙহানতে? বনশ্রী দেবী পপি। আচ্ছা। তোর নাঙহানতে? সাগর সিংহ। আচ্ছা। তোর নাঙহানতে? অর্ণব সিংহ। আচ্ছা। বাকি কিবা করো। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। তোর নাঙহান? শ্রীদিত্য সিংহ। আচ্ছা। তোর নাঙহানতে? চারুরেখা। হ্যাঁ? চারুরেখা। তুই আজ কিতা করাত আই দিও? গীতা পাঠ করাত। আচ্ছা। তোর নাঙহানতে? সুবর্ণা সিনহা। আচ্ছা। তোর নাঙহানতে? শান্ত সিনহা। ও। তোর নাঙহান? উর্মি সিনহা। তোর নাঙহানতে? বন্নি সিনহা। তোর নাঙহানতে? সুজয়া সিনহা। রিমি সিনহা। তো ইয়াত কিতা করাত আই দিও তুই? গীতা পাঠ করা। আচ্ছা, আচ্ছা। তোর নাঙহানতে? রোহিত সিনহা। হ্যাঁ। তোর নাঙহান? রিয়া সিনহা। তোর নাঙহান? অভিজিৎ সিংহ। তোর নাঙহানতে? শ্রাবণী চ্যাটার্জি। তোর নাঙহান? সাবলা সিংহ। হ্যাঁ? সাবলা সিংহ। তোর নাঙহানতে? পঙ্কজ চ্যাটার্জি। হ্যাঁ? পঙ্কজ চ্যাটার্জি। ও, আচ্ছা, আচ্ছা। তোর নাঙহানতে? হ্যাঁ? সুজিত। ও, তোর নাঙহানতে? সোনালী। আচ্ছা। ওঁ নমো ভগবতে বাসুদেবায়। শ্রীমদ্ভগবদ্গীতা। প্রথমোঽধ্যায়ঃ। তত্র ধৃতরাষ্ট্র উবাচ। ধর্মক্ষেত্রে কুরুক্ষেত্রে সমবেতা যুযুৎসবঃ। মামকাঃ পাণ্ডবাশ্চৈব কিমকুর্বত সঞ্জয়। সঞ্জয় উবাচ। দৃষ্ট্বা তু পাণ্ডবানীকং ব্যূঢ়ং দুর্যোধনস্তদা। আচার্যমুপসঙ্গম্য রাজা বচনমব্রবীৎ। একসাথে যদি বলতে না পারো তাহলে কি হবে? এটা মণ্ডপ, মধ্যের মণ্ডপ, জোড়া মণ্ডপের মধ্যে। অব্রবীৎ। পশ্যৈতাং পাণ্ডুপুত্রাণাম্ আচার্য মহতীং চমূম্। ব্যূঢ়াং দ্রুপদপুত্রেণ তব শিষ্যেণ ধীমতা। অত্র শূরা মহেষ্বাসা ভীমার্জুনসমা যুধি। যুযুধানো বিরাটশ্চ দ্রুপদশ্চ মহারথঃ। ধৃষ্টকেতুশ্চেকিতানঃ কাশীরাজশ্চ বীর্যবান্। পুরুজিৎ কুন্তিভোজশ্চ ভ ও-কার। এটা কিসের ভ? ভালত ভ। তার উচ্চারণ ভ। এক, দুই, তিন। কুন্তিভোজশ্চ শৈব্যশ্চ নরপুঙ্গবঃ। এটা কি? শ ঐ-কার। তালব্য শ ঐ-কার। তাহলে উচ্চারণ শৈ। এক, দুই, তিন। শৈব্যশ্চ নরপুঙ্গবঃ। যুধামন্যুশ্চ। যুধামন্যুশ্চ বিক্রান্ত। যুধামন্যুশ্চ বিক্রান্ত। তো বনক। ফুলেশ্বরী, ফুলেশ্বরী। আমি দেখতে যাবো। সর্ব এব মহারথাঃ। দেখো, কালিকা 6 পর্যন্ত আমি পাঠ করলাম। হ্যাঁ, কালিকা 6 পর্যন্ত পাঠ করলাম। মুখস্থ নাই এটা। মুখস্থ নাই এটা। ওর মাঝে উচ্চারণ ভঙ্গি, উচ্চারণ ভঙ্গি, আমারতা বিসর্গ থারত আমি কিহান কররাং? অর্ধ অ। বিসর্গ থারত আমি কিহান মাতরাং? যেমন, মামকাহা, ইয়ুৎসবাহা। আর অন্তঃস্থ য-গ কিসারে উচ্চারণ কররাং? ইয়। এক, দুই, তিন। হ্যাঁ, ইয়ু, ইয়ুৎসবাহা। এরে যে দন্ত্য স-গ, বাংলার সারে আমি উচ্চারণ না কররাং তাই। কিসারে কররাং? চিপিয়া, চিপিয়া। যেমন সংসারসাগরং ঘোরং। এক, দুই, তিন। সাগরং ঘোরং। আছে এই যে উচ্চারণ এহাত, আমার তারা গাও কি কোথায় রেফহান থাইলেতে রাগ করে গজে দিয়া উঠিয়া। সার্বময়ী, সার্বময়ী। আর ব-ফলাহান থাইলেতে কি অর? ও, অ। এক, দুই, তিন। যেমন, দৃষ্ট্বা তু। এক, দুই, তিন। নাই, আরো সুন্দর করে সময় নিয়া। এক, দুই, তিন। পাণ্ডবানীকং। বিয়োঢাং। এই যে, ব-য় য-ফলা, য-ফলাহান থাইলে ঔহান কিসারে উচ্চারণ? হ্রস্ব ই অন্তঃস্থ য়-র সারে। বিয়ো। বিয়োঢাং। বিয়োঢাং। দুরিয়ো। রেফহান আছে, ও-কারহান। দুরিয়োধনস্তদা। অত সেই পশ্যৈ। এক, দুই, তিন। ঔহাত ঐ-কারহার লগে কিহান আছে? অন্তঃস্থ য-ফলাহান। ঔহান্ন ইয়-হান আহেছেতা। হ্যাঁ, পশ্যৈতাং। পশ্যৈতাং। দর্শক মণ্ডলী, এই যে আজিকার এই জোড়া মণ্ডপর মধ্য মণ্ডপে আর কি, যে গীতা শিক্ষা দেনার কাজে বুলিয়া রায়মোহন বাবুয়ে যে, বা এই মাধবপুরর ভক্ত সংঘর পক্ষত্ত যে কার্যক্রম চালাসি, দেখিয়া খুব আনন্দ লাগিল যে শৌতারে, একদম হুরকা হুরকা শৌ, যেতা ফোর, ফাইভ। ফোর, ফাইভে, আর কোন থ্রি, ক্লাস থ্রি, টু তামকরতারা তাও আজিকা এহাত আহিয়া যে গীতা শিক্ষা নেনার কাজে বুলিয়া তামকরাত আসি, দেখিয়া মনহান খুব আনন্দিত লাগিল। মি মনে করুরি হাব্বি এলাকায়, প্রত্যেক এলাকায়, মণিপুরী অধ্যুষিত এলাকায় এসারে বাগা দেনা উচিত, শৌতারে হুরকাকালেত্ত গীতা শিক্ষা দেনা উচিত বুলিয়া মি মনে করুরি। নাকি? আচ্ছা। এর মাঝে হ্যাঁ, এর সম্পর্কে অত্যন্ত ধন্যবাদ দেউরি তোরে, তোর কথার লগে গিরকর। হ্যাঁ। এর প্রথমে তো, একেবারে প্রথমত হাব্বির গজর কানাপাহান কিহান যে শৌ এতাই বাংলা উচ্চারণে কোনো সময় ভুল না করবা, কারণ আমার মাতৃভাষা আর না বেনায়। এই যে দীর্ঘ স্বর, আমরা তো পূর্ববঙ্গের লোক, হ্যাঁ, আমি তো তারা নোয়ারিয়ার নাই। শৌ এতার কিন্তু চা এই ভ-গ কিসারেগ মাতিছে? ভ। ঢ। এরে, এই যে উচ্চারণ এহান আমারতাই পারতারাতা, হ্যাঁ, অন্যান্য ভাষাভাষী হিন্দি যারা আছে, হ্যাঁ, এক। হ্যাঁ। দুই, এই যে হুরকাং কঙালা মাটিয়া যেসারে পারাহান দিলে, ঔহান হুকেইতে এই মাই ছাপহান থার নাই। ঠিক কথা দে, আমার শৌ এতারে যদি আমি এই হুরকাংকালেত্ত, হ্যাঁ, কিসারে খানা, পিনা, চলানি, প্রতিদিন, হ্যাঁ, যদি গীতার শ্লোক আহান দুহান তাকে উচ্চারণ করিয়া দিতারাগা, হ্যাঁ, হ্যাঁ, অভ্যাস এহান থইতারা, শ্রদ্ধা এহান করতারা, হ্যাঁ, তাইলে তাঙরতা চিরদিনর কাজে মঙ্গল ইতই এবং তাঙর মনহান, হ্যাঁ, অন্যদিকে ধাবিত নাইব। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এনে মি আশা করুরি। হ্যাঁ, যাই হোক, আপনাদের পরিশ্রম সার্থক হোক বুলিয়া মি ভগবানক প্রার্থনা করুরি। এবাকা আমার এই গারা, হ্যাঁ, বুকগর মান্ডবগর মোর দীক্ষাগুরুগ শ্রীযুক্ত সুরেন্দ্র চ্যাটার্জি, তে আজিকার এই যে গীতা তামকরতারা শৌতার গীতা সম্পর্কে, জ্ঞান সম্পর্কে খানি মাতানির কাজে বুলিয়া অনুরোধ করুরি। আজি আমি কতহানির আমার সমাজে রায়মোহন বাবু যে আমি আমার গাঙর শৌ আর কেউ আসছিল, বকিতারা, কোনোদিন কমিতারা, তাঙরে মোর মান্ডবর মাঝে তাঙরে স্কুলঘরর সারে করে বহা দিয়া, আজিকাল যে তাঙি আহি যায় বুলিয়া মি যে মান্ডব পুরা হাবদা করে থৌরি, মি যেমন মোরতা খুব ধন্যহান মনে করুরি। ও পথ আহিয়া আজি পেয়া চলিয়া আছে। ভবিষ্যতে মি ভগবানরাং প্রার্থনা করি, শৌ এতা যেমন গড়ে গিয়া আঁকি আঁকি হাবি গীতাহাত শ্রদ্ধা থাকা বুলিয়া আছে। হ্যাঁ। আশীর্বাদ করি। হ্যাঁ, এনতে কিতা, সপ্তাহে প্রতিদিন নাকি? না, আমি বন্ধ বাসি বুলিয়া, আচ্ছা, আমি প্রতিদিন করিয়া জানা নাইলে প্রতি শুক্রবার। প্রতি শুক্রবার। প্রতি শুক্রবারে করিয়া, আর বুকত বন্ধ আহান পেইলে, হ্যাঁ, ঔদিনও আমি কামে লাগিয়া। আচ্ছা, আচ্ছা। স্কুলত বন্ধ আহান পেইলে। হ্যাঁ। না, খুব আনন্দ লাগিল, মোরতা দেখিয়া আহির পানি লাগিল, দুয়াত্ত দূরিয়াত্ত দেখিয়াই মোরতা আহির পানি আহিল আর কি। তো, তামকরাত আসি যে, হুরকা হুরকা শৌতা, তামকরাত যে আসি। না, না, ঔহান, হ্যাঁ, সম্পর্কে গিরক মি আরেক কথা শৌ আহান মাতে। হ্যাঁ। এতা কতিয়াং স্বতঃস্ফূর্ত ইসি বুল্লে, হ্যাঁ, মিতে গাথার লালিয়া আহুরিও নাই। হ্যাঁ। মি আইতে খানিংচা দিল ইলে, হ্যাঁ, এ শৌতা গিয়া গাথাত বাসিয়া থাইতারা। আচ্ছা। এর চাইতে, হ্যাঁ, এত হারৌপার তো যে আরেক, হ্যাঁ, জিনিস আহান থাইব মি না নিংকরু। হ্যাঁ, এই যে মিতে হাবিত্ত আনন্দ লাগিল, তাই এই যে হুরকাং হুরকাং শৌ। মি বিশেষ করে দর্শক মণ্ডলী, হ্যাঁ, দর্শক মণ্ডলী, এই যে আজকে তামকরাত আজি শৌগ আছে, এর এগ কইতে গেলে বুনি পির শৌগ বুলিয়া মি মনে করুরি, এগ গীতা শিক্ষা তামকরাত আছে, এগ যদি মনোযোগ সহকারে যদি শিখিরি, এর শৌগ যদি এসা হুরকাং শৌগ নি এবাকাও বুনি পিয়ের বুলিয়া মি মনে করি, কিন্তু এই শৌগ, হ্যাঁ, এতাই যদি মনোযোগ সহকারে যদি শিক্ষা করতারা গীতা, তাহলে ভবিষ্যতে ডাঙর ইয়া যায়, আর কতই, হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো ঠিক আছে, খুব আনন্দ লাগিল। তো গীতা যে দেবভাষার, হ্যাঁ, মূল উচ্চারণহান মি গুরুদেব কার্তিক চানরাংত তামকরিয়া আইসি ও নাই। কুরাংকার গুরুদেব? কুরাংকার? ও, আমার কৈলাশহরর, হ্যাঁ, আর গোবিন্দপুররগ, তা গীতা বিশারদগ। তার শিষ্যগ তি? হ্যাঁ, মি তার শিষ্য। রায়মোহন সিংহ। রায়মোহন সিংহ। দা, এর মাঝে শাস্ত্রীয় নাঙহানি লেপে, আচ্ছা, মোরে গুরুদেবে ঔ সমাবর্তন করিয়া দিয়া বেঠুইল হাত, হ্যাঁ, উপাধি কতহান আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। যজ্ঞব্রতী, বাচস্পতি, আচ্ছা, নাঙহান ব্রজকিশোর পণ্ডিত। এরে পণ্ডিত এহান টাইটেল, আচ্ছা। আগেদে আরেক দুহান টাইটেল দিয়া আছে গুরুদেবে। অতে এ জিনিস এহান, মোর গুরুদেবে যেহান দিয়াছে হান, এহান্ন মরানিরহান নাবই, এহান্ন হাবিরে বিলা দেনারহান, ঔহান্ন এরে মি এহান রানিং ক্লাস। যাই হোক, আজিকার দেখিয়া খুব মোর তো আনন্দিত ইল, এমনকি শৌতারে দেখিয়া, আপনাদের কার্যক্রম দেখিয়া মোর তো আহির পানি আহিল। তো ভগবান যেন এহান মানে মঙ্গল করে, তাঙর আশা যেন পূর্ণ করে, ভগবানর প্রার্থনা করিয়া মি আজিকার এহান সমাপ্ত ঘোষণা করলু। ভগবানে তোরেও মঙ্গল করিয়া সাদেক বুলিয়া, মিও ভগবানর প্রার্থনা করলু। হরি বল, হরি বল।